Kitabu cha Jeremia muryango ni wa 3. Aisiraeli manakosa uaminifu. Bwana anaamba, muche akitoka na mulumewe, na achendahalwa ni mulume mungine, k'adima bule kumuuyira mulumewe kaheri. Mana akihenda vizho, ii ntsi indangiza ukolo. Uwe udzahenda umalaya na alume anji, vidze vino unamala uniuyire? Tsuha matso ulole virere zha mirima, vidze hana hat'u uriho k'udzalala na mut'u? Wakelesi k'anda-k'anda ya ngira kuathariza azembeo, here Mwarabu wa kutsama-tsama ko nyika. Umalayao na uthiririo udzaihenda kolo yo ntsi. Ndosa maha ga vula gazuliwa, na vula ya vuri k'aidzanya. Kidza una milolere ya kimalaya, k'una haya bule we. Vino ambu unaniiha, baba na musenangu wa hangu uthanani, vidze undanisukirirwa kwenda-kwenda? Vidze undaenderera kunihendera k'oro hatha kare na kare? Lola, udzaamba vizho, ela unahenda uthiriri udimazho. Bwana akinena nami wakathi wa kuthawala kwa Josia akinamba, vidze udzagaona garigo gahenda Israeli ariye si mwaminifu, charicho kwenda dzulu za kila kirima kire, na kolo ra kila muhi wenye p'eho, na kuhenda uzindzi haho? Mino naona kukala bada ya kuhenda ut'u uwo wosi andaniuyira, ela k'ahendere vizho bule, na nduguye wa kiche ariye si mwaminifu aifwaye Juda akizhona. Ela nikimup'a Israeli muche ariye si mwaminifu cheti cha kunyesa fudzatoka, na nikimuinga kwa uzembewe wosi, Juda, nduguye wa kiche, k'agohere bule. Ye naye achambola na achendahenda umalaya. Kwa kukala kuzinga kwere ni ut'u uthithe kwakwe, akiihendya kolo yo ntsi, kwa kuvoya mawe na mihi. Zho mbai, Juda nduguye ariye si mwaminifu k'aniuyirire bule kwa moyo wosi, ela akidzihendesha. Ndizho aambazho Bwana. Kidza Bwana akinamba, Israeli ariye ni mwasi, ana kabaha kuriko Juda ariye si mwaminifu. Enda upande wa kwa vuri ukatangaze uambe, Bwana anaamba, uya we Israeli mwasi, sindakusukirirwa kaheri, kwani mimi nina mbazi. Ndizho aambazho Bwana. Sindakusukirirwa kare na kare. Ela kubali kukala wahenda kosa, wanikosera mimi, Bwana Mulunguo. Kolo ra kila muhi wenye p'eho waihendza milungu mijeni, na ukikahala kunisikiza mimi, ndizho aambazho Bwana Mulungu. Bwana anaamba, uyani enwi ahoho musio aaminifu. Mimi ni mulume wenu, nindatsagula mut'u mumwenga kula kahi za mudzi mumwenga na at'u airi kula kahi za lukolo lumwenga, nimurehe Sayuni. Gonya nindamup'a arisa maufwahizao moyo wangu, mandiomulongoza kwa kumanya na kung'alirwa. Wakathi uwo mundihokala mudzangezeka na kukala anji kahi za yo ntsi, at'u k'amandarihadza kaheri sanduku ra kilagane ra Bwana, k'amandaririkana, hedu kurikumbukira kaheri, k'amandarihendera p'ola, na k'amandatengeza ringine. Wakathi uwo mudzi wa Jerusalemu undaifwa kihi cha endzi cha Bwana. At'u a mataifa gosi mandakundzumanyika mumo kwa ut'u wa dzina ra Bwana, na k'amandaithuwa kaheri mioyo yao mikomu na mithiriri. Wakathi uwo, at'u a nyumba ya Juda mandagwirana na at'u a nyumba ya Israeli, na mandakudza hamwenga kula ntsi ya upande wa kwa vuri, madze ntsi niriyoap'a akare enu mairithi. Mimi naamba, nindafwahirwa zhomu kumuhalira here anangu na kumup'a ntsi mbidzo ikale urithi udzo, kuriko wa mataifa gosi. Nikiona nanwi mundaniiha baba, na k'amundaricha kunithuwa. Ujeri wenye, here muche ariye si mwaminifu amurichazho mulumewe, ndo mudzizhotsowa uaminifu kwangu, enwi at'u a nyumba ya Israeli. Ndizho aambazho Bwana. Sauthi inasikirwa ko virere zha mirima, Aisiraeli manarira na kuvoya kwa kukala madzaricha ngira yao na kumusahau Bwana Mulungu wao. Niuyirani, enwi ana musio aaminifu, nami nindamuhendya mukale aaminifu kaheri. Lola, funadza kwako, mana uwe ndiwe Bwana Mulungu wehu. Ujeri wenye, ibada zehu za londzo za kuiabudu milungu mingine ko virimani na mirimani k'azifaa kit'u. Ujeri wenye, wokolwi wa Israeli umbola kwa Bwana Mulungu wehu. Ela hangu taifa rehu riandze, milungu ya aibu idzakala ikirya mazharo ga kazi ya akare ehu, mabadhi gao ga ng'ondzi na mbuzi na ng'ombe, hatha anao na asichenao. Nafudzihambalaze kwa aibu furiyo nayo, na haya rehu nirifufinikire, kwani fudzamuhendera dambi Bwana Mulungu wehu, siswi na akare ehu, hangu taifa rehu riandze hatha vivi, kidza k'afumusikizire Bwana Mulungu wehu.